मार सारे, मार एका, मार। मार, मार, मार सारे, जाओ। मार मार एका, मार, मार। चला जा। मार, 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 मार सारे, मार, मार। अरे राम हो, बड़ी खजरी यहाँ यार। एक तो हमार नालायक बेटवा है कि सारा पता ना कहाँ घूमत रहत बहेली बनी। आ जाओ दे जिनका हम चापी बताई सही से। अरे। बाबू, बैठा का भा? अरे साले। बाबू। देखात नाइ तोहका? काहे मारता बाबू तू? अरे बाबू, आज बड़ा खुश ही हम। का भा रे, तोरे मौसी गदेल भा का? कहि दिहिन बाबू, बार बार मौसी के ऊपर ना जाया, नाए काट के फेंक दे मिठा दो का। कहाँ तोहरे मौसी के ऊपर जाता ही रे? हम तो यही ठइयाँ खड़ा ही। कहि दिहिन बाबू, फर्जी बात ना करा करा, हमार नौकरी सही में लाग गया है। का रे, नौकरी लाग गया है? हाँ, नौकरी लगी है। हम मानी नहीं सकित बेटवा। अरे लाग गया है बाबू। हम नाही मान सकित। नौकरी लाग गया अउ जश्न मनावा तू। कौन ब्रांड मंगाई बेटवा? देसी कि अंग्रेजी? अरे बाबू, तू तो दिल के बात कह दे, मंगा ले त एक ठी देसी, एक इंग्लिश। साले नहीं की, कमाई धमाई 1 रुपया नहीं, देसी पिहें, अंग्रेजी पिहें ससुर। बाबू, नौकरिया जौन लगी है माय। मानी नहीं सकित, नाहीं लाग गया था कुछु। लाग गया है बाबू। लाग गया है? हाँ। नाही लाग गया है। लाग गया है बाबू। कै लीटर देहे हया बेटवा? अरे बाबू, खुनवा त तोहरे है। हाँ बेटवा, खुनवा त हइये है। ई का लगाए यारे मुहना मा? अरे बाबू, बहुत एका खुशी मार लगा ले है। का बाटे, भूसिया का? नाही। हाँ? भैंसी के चोकर है। साले नहीं के, रहिया सारे पगले। अच्छा ई बताओ, सरकारी नौकरी लाग गया है ता है? हाँ, हाँ। ना? हाँ, हाँ। कै रुपया सैलरिया? 235 रुपया। 235 रुपया? हाँ बाबू, खाता म पैसा आई ये 6 दिन पे। खाता में आए? हाँ बाबू। हाथ में ना दई है? नाही, नाही, खाता वाला सिस्टम। कौने खाता पे आई? बाबू नहीं, बुआ वाले में आए। फर्जी बात करत है, सही से बताओ, कौने मा आई? तोहरे अकाउंटवा पे आए। हमरे अकाउंट में कैसे आए रे? अरे बाबू, हम सब तोहरे लगवाए ही ना हम्मा। अच्छा, बहुत सही बेटवा, समझदार है लल्ला। उहे बाटे जौन प्रधान नरेगवा ना खोदावत है, ओहिमा लगी है नौकरिया हमारे। का रे? हाँ, हाँ। नरेगा म लाग गया, हमसे कहत क सरकारी नौकरी लाग गया सारे। अरे ना बाबू, सरकारी नहीं आटा है। का चाहत है बेटवा, जौन तनी नकिया है वो कट जाए? जाई घुआ दिहाड़ी करबू तू। बाबू, तो नकिया जुड़ी आय भाई। अब साले के, दिहाड़ी करबू है और कुछ करबू ना तू। घूम, घूम, पीछे पीछे घूम। का बताई, हमरे बाबू एकदम चिरकुटा है, बकचोद आदमी। बुढ़ाई दाँव समझ में ना उनके आवत आए कुछ। रघुआ बैठा है, चली उसे मिल ली। पहले बांसुरी। हियाँ का करता है हो? का करता ही? हाँ। टीवी देखत ही। सीढ़ी लाग गया, ब्लास्टिक दी। उ जानता का लागी है? बुआ वाली पूरी पिक्चर ये चल। भाई, ढेर फर्जी बात ना करू। काहे मारता हो? चलाओ, चला। कहाँ चली? कमवा प नाही चलइ का है? ई बतावा, मतलब तू कैसे पूछ के मारे तू, कहाँ है? कैसे पूछ के मारे तू, हैं? कैसे पूछ के मारे, हाँ? कहाँ चलबा? प्रधान के नरेगवा मँ। हाँ यार, सुबेरे सुबेरे यार, उहो गचर गचर कौन काम रहत है यार, सुबेरे फरुआ टांग लग गई, वहीं चला चला यार। हरदम उसे जुबिया ना मिले रहा, तो 235 रुपया मिलत या है ओमन। बतावा? तो आओ, चली ना। चले परे? और का? छुट्टी मार दे यार आज। छुट्टी नाहीं सब मारब। छुट्टी मार दे यार। तू मारा छुट्टी, हम चलता ही। ना, फिर हमहूँ चला यार। चला। चला। सैया मारेला गड़हिया में तमाम मछरी, एमा फंसत यहाँ छिनार मछरी। एमा जतनी मछरी है यहाँ, सब छिनारिन यहाँ है। का हो? हाँ हो। का हाल चाल है? ठीक है। का करता है मन? मछरी मारते ही। का हो, मछरी फंसावता, कितनी फंसी? बस आधा 1 किलो फंसी। तो का होई मछरिया? एम डाल दे। काहे को? छिनार रही सब यार। का हो, मछरिया छिनार रहा थी भाई? औ का? एक काम करा। हाँ। मछली मछली छोड़ा। हाँ। अगर अबकी छिनार को मछरी फंसे ना, हाँ। इनका दै दे, रड़ुआ है। ठीक है। और आओ चली नौकरी पे। नौकरी चले परे? हाँ, नरेगा म चले के नाहीं ना? अच्छा, अच्छा, चली फिर। हाँ, चला। हाँ, चली यार, वैसो सबे म छिनार फंसत यहाँ, चली ना, चला। आवा। चला। यार, मालिक यार, रोज ये काम करावत है यार, थकाई लाग गया हमरी। मालिक की जय हो। मालिक की मैं हो। मालिक की गए हो। का गए हो? सब लेबर भाग गए हो। साले, गचा, गचा। ना, नहीं, नहीं, ज्यादा बोलबा, मुंशीगिरी ज्यादा देखउबा। हाँ, तो गचा गचा जिन करा। अब भाई, ई तसलवा स मारा, मुँहा भरता हो जाए तो। हाँ, तो हम कौनो हुआ आलू गंजी ना हो, जो भरता बना देबा, ठीक है? काहे ना, काहे ना? तू बतावा। लेबर देखा, भाग गए कि ना आए? तोरे दिमाग है, कैसे तू जान दिया कि हम लेबर देखा भाग तो गए? यार, दिखात ह दूरी से, 1 किलोमीटर देखे का की क्षमता है। लेबर नहीं, सब बतावा था, भाग कहाँ। सब भाग गए, देखे भाई, सब देखे। जय राम मालिक। जय राम, जय राम भइया, जय राम। जय राम जी, जानत ह केतना शुभ नाम है, और सरकार जौन है एक मनरेगा के नाम चेंज कइके जी राम जी कइ दिहे है। एह बरे जौन है जय राम जी करब शुभ होइगा है। अच्छा, तो शुभ कहाँ बाटे? अरे, जय राम जी करत है, राम का नाम आवत है। अच्छा, हम सोचे कि नाम वहाँ लगा देना। नहीं यार, सरकार जौन है इतनी बढ़िया सुविधा कइ दिया कि नाम एका चेंज कइ के जी राम जी कइ दिहिस। और जानते ह, जौन साल भरे मा 100 दिन के काम मिलत रहन, अब 125 दिन के होइगा। 2 दिन के मिलेगा भी। 2 दिन के? हाँ, 1 घंटा मिले ना। अरे यार, तू तो पागल का पगले हा यार। जौन 100 दिन काम देत रहन, अब 125 दिन का काम मिले एक मनई का, साल भरे में। का हो? अब मजे के बात और ही है। 12 महीना मा 2 महीना खेती बारी के बरे छुट्टी रहे, बाकी पूरी सीजन चले, कमाओ। हाँ, और एक मजे के बात और बताई, अब हफ्ता भरे मा से एक हफ्ता मा सतएँ दिन तोहार तनख्वाह तोरे खाता मा आ जाए बैंक मा। हाँ, हाँ। एक मजे के बात और है। और का है? जौन तो सढ़ुआइनिया है ना, उनके साथे भाग जे कर। एकदम सही, जौन अटे लेबर का लेबरई देखावत ह। बुद्धिमानी वाली बात ना करबे। यार। कहूँ सढ़ुआइनिया भाग जाती है, कहूँ सरहजिया भाग जाती है, उल्टा सीधा बात का हो, ये कहत है मनरेगा के होइ के, काव अंचा पंचा बतावत, तो हम कहत है जगनेटर कहत है ना? कहो। काव कहा है? जगनेटर? हाँ, जगनेटर। जगनेटर तो का सुनात है? तो लव लेटर? लव लेटर सुने आई यहाँ ये। अरे, कम से कम मनई के नहीं काम करत जात्या। अरे, जी राम जी, जी राम जी नाव है ओकर। अच्छा, जी राम जी। हाँ। सही कहा था। देख्यो, पहले अइसा मारे मैं चाप देबे मुँहा में। एकदम, एकदम बैल के बैले हा। अच्छा, ई बताओ। अच्छा, ई बतावा पहले, तू सबे काहे बरे 15-20 मिनट लेट आवत ह? का हो? तू लेट क्या आवा हा? हम सोइ के आए रहे। अरे यार, हम एके बात नहीं करत हई, मतलब देर मा आया है और चला काम करा, छोड़ा सब बात जौन आया है। सरकार के नियम है, समय से आवा, समय से जा। पैसवा कितना मिले मुंशी? पैसवा 235 रुपया रोजिना के बनत है, एक हफ्ता में तोरे खाता में पैसा आ जाए। खाता में आई जी? हाँ हो, बैंक में पैसा है, सरकार के पैसा है, सरकारी नौकरी आइ। अच्छा, अच्छा, ऊ चल के आई? ठीक है। हाँ हो। ऊ चल के आई? हाँ। ओके गोड़वा कहाँ बा? ओकरे इतना तगड़ा गोड़ है ना कि जानत हउ, तू जान ही न पउबे, ऊ छिन में कहाँ से कहाँ पहुँच जात ह। चला यार, काम कर। अरे, एकदम अब भाई लतिया देब धइ के। काम नहीं करते यार, ड्रामा करे यार सब जने। माटी भरा जल्दी जल्दी यार। कह के दे दे। काम वाम नहीं कर पाते यार। अच्छा, ए, ई का करत बे? ए लड़के। हाँ? रुक जा पहले। हाँ भाई, हाँ। पहले हाजिरी बोल। हमार नाम है छंगू। छंगू? हाँ। तोहार का नाम है? हमार नाम है मंगू। मंगू? इनके नाम? हमार है झगरू। झगरू? हाँ। झंगू, मंगू, झगरू, गजब गजब नाम है, ये कलजुग के नाम है। इनके नाम कल्लू रान है। कइसे यार, कलिया में अपन नाम नाम चेंज कर दे। अइसे नाम चेंज कर देबा, बैंकिया में पैसो वैसे तोहार चेंज हो जाए। हम नहीं लेबे। हाँ, तो ठीक है, ठीक है, समय से काम कइ के आवत जाया। ठीक, ठीक, हम आई जाबे, तू जा। हाँ, ठीक है। का का साफ करे के, पहले का बताई। साफ नहीं करे का है, एका जौन है, एक एक गड़ही तीनों जने खोदे का है, चाहे 1 घंटा में खोद्या, चाहे एक दिन भरे में खोद्या। का का साफ करे के, का बतउबा? यार, एका पूरा खेतवा में है, एक 7 फीट के गड़ही बनाई, एका खोद के और माटी जौन है ओका खाई बनवा द्या। एका कंप्लीट करके आवा। यहाँ बैठा रहा, ठीक है। यहाँ पहले बैठा। ये जाके समोसा खाए लागत है। हाँ, यहाँ बैठा। अरे, तो हमारे और काम है बे, ब्लॉक पे जाबे, जानत है हुआँ। ना बताओ, वहीं सब यहाँ बैठ के काम तो करा। पैसवा तो है का, जौन है त अबहीं आए, जौन हुआँ विदाई से एका ओह पर चढ़ाए के हाजिरिया, ब्लॉक पे जाब, तोहार मास्टर रोल जमा करब, हुआँ सब कंप्लीट कराब, तो तोरे खाता में पैसा आए। अच्छा, ई बताओ, मास्टर रोल खातिन का? मास्टर रोल खातिन? तू ही कहता मास्टर रोल जमा करब। तोका उल्टा सीधा समझ में आवत है? अरे, मास्टर रोल ऊ आ जौने तोहार हाजिरी लागत है। काम पे ध्यान दे। माटी भरा यार तू जल्दी। रोल ऊ आ जौने तोहार हाजिरी लागत है। बैठ के काम करउबा, थोड़े ना, थोड़े ना, सीधी तो बात। ठीक है, हम बैठा हई, तू काम करा, और का करे का है, जो पैसा लेट मा आए तो हमसे जिन कहा। ठीक है। हम सब अपने मर्जी से काम करी थे। हाँ, ठीक है, करा। भरा जल्दी जल्दी। काम कर, काम, काम, काम कर भाई। ए, उठो बे यार, गरुआ है। का बे बेटे, फरुआ फरिंग। ई का करता है, ई का करता है, देखा ई का काम करता है। कोई फेंक दी मुंशी? हाँ, हाँ, वहीं भाव। तसरो तहाँ दूरिया है। ई तू सबे काम करे आवा हा, ड्रामा करे आया हा? हाँ, पहले फेयर एंड लवली लगा ली, क्रीम लगा ली। हाँ तो, भरा यार। फेयर एंड लवली, अब ऐसे पैसवा फेयर एंड लवली में भाग गया। लगावा। फेयर एंड लवली लगाओ, तबे देखिहैं सब। देखत है, बड़ा सुंदर है, ड्यूटी कइके जात है, जा। अउ का? लगावा। अब हम ड्यूटी करत है भाई, कोट पैंट पहन के तैयार हो जाबे। बिया हियाँ का आवत, बाबा, हियाँ का दौड़ी आवत या लबर लबर के है। उल्टा सीधा काम करिहैं। हाँ, भर बे, भर। जल्दी जल्दी भरा यार। इहाँ ड्यूटी, बाप के नाम रोशन करबे आ तू सब जने। इहे या सर्विस कइके आवत हा। हमारे बाप के नाम बा सुंदर दीनदयाल। फेंको। दीनदयाल नाम है, चाहे जो नाम, सुंदर नाम ना, तो ऐसे सुंदर तू हा ना। हाँ, सुंदर तो ये। नाम रोशन करबे ऐसे। ठीक है, हमारे बाप के नाम रोशन ना है, सुंदर दीनदयाल बा। अरे तो ई कहाँ कहता है? पहले लग काम करा यार। अरे यार, तमाशा करे ह तू सबे। माटी भाई उठाओगा। और सुना, आज यही जौन अटा, एक झंगुआ का 35 रुपया काटब। मार सारे, मार एका, मार, मार, मार सारे, जाओ, मार एका। मार, चला जाओ। मार, मार सारे, मार, मार सारे, मार।